ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, ତମେମାନେ କେନ୍ତା ଅଛ? ଭଲ୍ ଥିବ। ଆଉ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ବନାବାର ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା, କାଁ ଯେ ବେଲେ କି ମୁଇଁ ଗଲା ରାତି ଇଟା ଧନୁଯାତ୍ରା ଦେଖି ଯାଇଥିଲି, ଆସଲି 1 ବଜେ, ତ ବହୁତ ଝୁମରା ଲାଗୁଥିଲା ଗାଇସ୍, ସେଥିଲାଗି ଶୋଇ ପଡ଼ିଥିଲି। 7 ବଜେ ଉଠିଛେଁ, ତ ମାଏଟ୍ ବି କରିନି। ଏଇଟା ଦେଖ, ମାଏଟ୍ ମୁଟା ବି ଆମର ଘିଚି ଘୁଚା ସାରି ଦେନୁ ନା, ତମମାନେ ଦେଖ ହେଦେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଏକା ମୋକେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା, ତ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇ ନି ପାରି ସକାଲୁ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇହାଦେ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛେଁ ମୁଇଁ। ତ ଚାଲ ଗାଇସ୍, ତମେ ମାନକେ ଆଉ ଆଗକେ ଦେଖାସେଁ। ଇହାଦେ ବି ଆମର କାମ ନାଇଁ ସରବାର ତାଲେ, ଇଟାକେ ଆର୍ ଥରେ ବି ଉଲ୍ଟାବାର ଅଛେ। ଆଉ ଇଟା ଯେନ୍ ଦେଖୁଛ, ଇଟା ଗୋହରି ବନାବାର ଅଛେ। ଆଉ ଏଟେ ବଉଲି ଦେଖ ଖେଲୁଛେ। ଇଟା ଗୋଟେ ମୋର୍ ସିଷ୍ଟର ଦେଖ, ସେମାନେ ହେବା ଟିକେ ଇଟା ବେଟୁଛନ୍ ଶଙ୍ଖ ମାନେ। ଆଉ ଇଟା ଆମର ଫଡ଼ ଦେଖ, ଆଜି ଇଟା ପୁରା ସଫା ସୁତର ଅଛେ, କାଁ ଯେ ବେଲେ କି କାଲି ସଣ୍ଡେ ଥିଲା, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆମେ ମାନେ କାଲି ମାଏଟ୍ ନି ଫୁଲେ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ସବୁ ଇଟା ଉଟି ସବୁ ବେଟି ବୁଟା କରି ଥପି ମାରିଦେନୁ ନା, ଦେଖିଥିବ ତମମାନେ। ଆଉ ଇଟା 2-3 ଦିନର ଅଛେ, ସେଟା କାଲକେ ବେଟମା। ଆଉ ଭାଜି ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧୁଛେ ଦେଖ ଆଜି। କିଏ କିଏ ଖାଇସ ବେଲେ କମେଣ୍ଟ କରବ, କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି ଭାଜି ଶାଗ୍ ଯେ। ଆଉ ଭାତ୍ ରାନ୍ଧା ହଉଛେ। ଆଉ ଆମର୍ ଚିଆଁ ମାନକେ ଦେଖ, କେନ୍ତା ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଚିଆଁ ମାନେ। କାଁ କରବ, ମୂଷା ମାନେ ତ ଖାଇଦେଲା ଦି ତିନିଟା। ଦେଖୁଛ କେନ୍ କେନ୍ତା ହେଇଗଲା ଯେ, ଏନ୍ତା ହେଇଗଲା ଆମର୍ ଚିଆଁ ମାନେ। ତ ଚାଲ ଗାଇସ୍, ତମକେ ମାନକେ ଆଉ ଇଟା ମାଏଟ୍ ଉଲ୍ଟାଲା ବେଲକେ ଦେଖାମି, ଠିକ୍ ଅଛେ? ଆଉ ମୋର୍ ମାମୁଁ କହୁଛେ କି ଖାଲି ଦିନ ରାତ ତମେ କ୍ୟାମେରା କରୁଥ। ଦେଖିପାରୁଥିବ ଗାଇସ୍, ମୁଇଁ ବାସି ଖଉଛେ ନା, ବାସି ଖେଇ ଖୁଆ କରି ନା ତମକେ ମାନକେ ଦେଖାମି, ମାଏଟ୍ଟା ଆର୍ ଥରେ ଉଲ୍ଟାମା। ତ ଦେଖ ଗାଇସ୍, ସେ ମାଏଟ୍କେ ଆର୍ ଥରେ ଉଲ୍ଟାମା। ତ ପହଲା ମୁଇଁ ବାସି ବୁସା ଖେଇଦେସି ଭକା ଭକ୍। ତ ଚାଲ ଗାଇସ୍, ଠିକ୍ ଅଛେ? ଆଉ ଯେନ୍ତା କି ତମେମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବ, ମୁଇଁ ବାସି ବୁସା ଖେଇ କରି ସାରିଦେନି ନା। ଆଉ ଇହାଦେ ଦେଖୁଥିବ, ମାଏଟ୍ ଘିଚୁଛେ ନା, ଦେଖଉଛେ ତମକେ ମାନକେ ଦେଖ। ଇଟା ଦେଖ ମାଏଟ୍ ମାନେ, ଆମେ ଏ ମାଏଟ୍କେ କାଢ଼ିକିନା ଇ ପାଖେ ଗଦଉଛୁଁ, ଆଉ ଇଟାକେ ଫେର୍ ଇଥି ଇଟା ପିଟମା। ଆଉ ସେପଟେ ଦେଖ ମୋର୍ ମାମୁଁ ଘର୍, ଯେନ୍ତା କି ସେମାନେ ବି ଏନ୍ତା ଗଦଉଛନ୍। ତ ଚାଲ ଗାଇସ୍, ତମକେ ମାନକେ ମାଏଟ୍ ମୁଟି ଗଦେଇ ସାରିଲେ ଦେଖାମି ଇଟା ବନାଲା ବେଲେ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ଆଉ ସୋ ଫାଇନାଲି ଗାଇସ୍, ଆମର୍ ମାଏଟ୍ ଘିଚା ଏଟା ସବୁ ସରିଗଲା ନା। ଆଉ ଆମର୍ କ୍ୟାମେରାମ୍ୟାନ୍ ନି ନା, ହେଥିର୍ ଲାଗି କି ତମକେ ମାନକେ ଫୁଲ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖେଇ ନି ପାରେ, କାଁ ଯେ କି ମୁଇଁ ନିଜେ ସୁଟିଂ କରସି। ତ ଦେଖ ଗାଇସ୍, ଆମର୍ ମାଏଟ୍ ଘିଚା ସବୁ ସରିଗଲା, ଆଉ ଟିକେ ବଲି ଅଛି ଜଷ୍ଟ, ତାପରେ ଆମେ ଘିଚି ଘୁଚା ଦେମା, ଆଉ ଗାଧି ଗୁଧା କରି ଆମେ ଭାତ୍ ଭୁତା ଖାଇକିନା ତାପରେ ଇ ପାଖେ ପିଟମା। ଆଉ ଦେଖିପାରୁଥିବ ଠେକଲୁକେ, କାଲି ଯାଇଥିଲା ଧନୁଯାତ୍ରା ଦେଖି ଯେ ହଜି ଯାଇଥିଲା, ତାକେ ଖୁଜବା ଲାଗି ଏକା 2-3 ଘଣ୍ଟା ଲାଗିଗଲା। ତ ଚାଲ ଗାଇସ୍, ତମକେ ମାନକେ ଆଉ ଆଗକେ ଦେଖଉଛେଁ। ତାପରେ ମୁଇଁ ପଲେଇ ଯାଏସିଁ ଗାଧି, ଆଉ ଗାଧି ଗୁଧା କରି ଆଏସି, ଆଉ ଦେଖୁଥିବ ତମେମାନେ, ପଖାଲ୍ ଆଉ ଆଲୁ ଆଉ ଗୋଭି ଶାଗ୍ଟା ଯେନ୍ଟା ଅଛେ, ସେଟା ମୁଇଁ ଖାଇଦେସି। ଆଉ ଫଡ଼ଟା ଯେନ୍ଟା ଦେଖୁଛ, ଇଟା ଆମେ ଇଟା ପିଟମୁ ବୋଲିକିନା ଦେଖଉଛେଁ ତମକେ ମାନକେ। ଆଉ ସିଆଡ଼କେ ତମେ ଦେଖିପାରୁଥିବ, ସେଟା ମୋର୍ ମାମୁଁ ଘରେ ଇଟା ବନଉଛନ୍, ତ ଆମର୍ ଚିଆଁ ଟିଙ୍କିଡ଼ି ଗୁଟେ ବୁଲୁଛେ। ଆଉ ତ ଆମର୍ ମାଏଟ୍ଟା ଯେନ୍ଟା ଥିଲା, ସବୁ ସରିଗଲା ନା ଗାଇସ୍, ମତଲବ ଇଟା ବନେଇ ସାରିଦେନୁ ନା। ଦେଖିପାରୁଥିବ ତମେ, ବଟ୍ ନାଇଁ ବି ଦେଖୁଥିବ, ଦେଖୁଥିବ, ଟିକେ ଟିକେ ଅନ୍ଧାର ହେଲା ନା, ହେଥିର୍ ଲାଗି କମ୍ ଦେଖୁଥିବ। ତ ଆଜିରଟା ଏତ୍କି ଥିଲା ନା ଗାଇସ୍ ଭିଡ଼ିଓଟା। ତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍ କରବ, କମେଣ୍ଟ କରବ, ଆଉ ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ତେ ଯଦି ନୂଆ ଅଛ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଗୁଟେ କରବ, ଠିକ୍ ଅଛେ ଗାଇସ୍? ତ ମିଲମା ଆଉ ଗୁଟେ ଭ୍ଲଗ୍ ନେ, ଠିକ୍ ଅଛେ?